تۄہہِ آسیو شامٕکۍ حالات پَیی کہِ پٔتمہِ ؤریہِ ییٚلہِ تختہٕ اُلٹیو بشار الاسد سُنٛد، تہٕ پتہٕ گٔے تتہِ نٔو سرکار۔ تٔمِس، یُس سُہ ریبل اوس، یعنی سُہ اکھ ییٚمۍ تتہِ اسلحہ کِس بلبوٗتس پٮ۪ٹھ، فورس کِس بلبوٗتس پٮ۪ٹھ نٔو حکوٗمت کٔر قٲیِم، الجولانی۔ تہٕ بہرحال بنٲوٕن نٔو حکوٗمت شامس منٛز۔ تمہِ پتہٕ گوٚو شام تبدیٖل۔ امہِ برونٛہہ اوس بشار الاسد، ڈِکٹیٹرٕے صحیح، تَتھ چھُنہٕ شک کانٛہہ، سُہ اوس ڈِکٹیٹر، تَتھ منٛز چھُنہٕ شکٕے کانٛہہ۔ اَسہِ ٲس نہٕ کانٛہہ ہمدردی بشار الاسدس سۭتۍ۔ اَسہِ چھُ اَمہِ برونٛہہ تہِ یہِ ووٚنمُت، بلکہِ سون نظریہ چھُ یِہوٚے۔ چوٗنٛکہِ سُہ اوس دُشمن کِس، یُس دُشمن مقاومتس خلاف اِستاد چھُ، تَتھ منٛزباگ اوس ٹھوٚر بشار الاسد۔ پتہٕ بنیو تَتہِ جولانی۔ ییٖتِس کالس بشار الاسدٕنۍ حکوٗمت ٲس شامس منٛز، امریکہن آسہٕ اتھ سیٖریاہس پٮ۪ٹھ، یہِ ہسا یہِ، سینکشنٕز ترٛایمژٕ، پابندی ترٛایمژٕ۔ اوترٕ تُج امے امریکہن یِمے پابندی تھوٚد۔ کٔرِو وۄنۍ تُہۍ عٲش۔ تنہٕ پٮ۪ٹھ کیازِ آسہٕ پابندی؟ تمہِ پتہٕ کیازِ تُجکھ پابندی تھوٚد؟ گوٚو یہِ اکھ چیٖز۔ یِم مُسلمان بٲے سٲنۍ وَنان چھِ، یہِ چھُ امریکہ تہٕ ایران پانہٕ ؤنۍ رٔلِتھ۔ بہٕ چھُس دَپان، قرآنِ مجیدَن چھُ نا فرمومُت، "وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا۔" کینٛہہ نفر چھِ تِم، یِمن چھےٚ أچھ، وٕچھان چھِنہٕ۔ "وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا۔" کَن چھِکھ، بوزنہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ یِم تیارٕے، وٕچھنہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ تیارٕے۔ "وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا۔" یِمن چھِ دِل، سمجھنہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ یِم تیارٕے، سونچنہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ یِم تیارٕے۔ "أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ۔" ہے، یِم ہا چھِ چاروٲے، یِم ہا چھِ گُپن۔ خداوند کریم فرماوان، "أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ"، یِم چھِ چاروٲے۔ "بَلْ هُمْ أَضَلُّ"، بلکہِ تَمہِ کھۄتہٕ بدتر، یِمن چھَنہٕ پَیی دُنیا کَتہِ چھُ۔ یِمن چھنہٕ پَیی دُنیا کَتہِ چھُ۔ یِم مولوی ییٚتہِ وَنان ٲسۍ کٔشیٖرِ منٛز، بہٕ وَنہٕ نا، عربستان کٮ۪ن بادشاہن چھُ رۄبن گوٚنٛڈمُت دستار۔ ییٚمِس رۄب گٔنٛڈِ تٔمِس نیکولہٕ دستار، سُہ چھُنہٕ پَنُن دستار ٹرمپس ہِوِس مٔکرِس اِنسانس برونٛہہ قدمن تل ترٛاوان کینٛہہ۔ بیٚیہِ ٲسۍ فخرٕ سان وَنان، تِمن چھُ رۄبن سٲنۍ دستار گوٚنٛڈمُت۔ تہٕ یہِ ہسا یہِ تَتہِ چھےٚ وہٲبی حکوٗمت، وٕچھان چھِ وہٲبی حکوٗمت کِژھ چھِ آسان۔ آ، اَسہِ وٕچھ آز تُہٕنٛز حکوٗمت کِژھ چھِ آسان۔ یِم پننٮ۪ن ناموٗسن أکِس ظٲلمس تہٕ جٲبرس برونٛہہ کنہِ نژناوان چھِ، یِہے چھا یہِ حکوٗمت؟ یِہوے چھا یہِ دیٖن؟ یہِ کُس دیٖنا چھُ؟ یہِ کُس اسلاما چھُ؟ اوٚتامَتھ اوس سیٖریاہس منٛز بشار الاسد، امریکہُک کانٛہہ کنٹرولا اوس نہٕ تَتہِ۔ اسرائیلس تہِ اوس ٹھٔرِکھ پٲٹھۍ مُقابل تہٕ امریکہس تہِ اوس ٹھٔرِکھ پٲٹھۍ مُقابل۔ وۄنۍ بنووُکھ تَتہِ جولانی۔ سُہ تہِ گوٚو اوترٕ اچانک سعودی عرب، پیوٚو وٲتِتھ کوٹ پینٹ ٹاے لٲگِتھ۔ سُہ اوس برونٛہہ کنہِ زن اوس غۄلام اکھ۔ کٔمِس برونٛہہ کنہِ؟ ٹرمپس برونٛہہ کنٮ۪تھ۔ ہے، کاژٕ تٮ۪مبر تہِ پوٚزُے یِمن أچھن۔ تسا مُسلمانو أچھ مُژرٲوتو۔ واللہ چھُ۔ اوٚتامَتھ اوس خانہ کعبس کُن مُسلمان نمان۔ آز کوکُن نمان عربُک مُسلمان؟ أمِس کُس خانہ، أمِس کُس کعبہٕ آز، یتھ یہِ أنٛدۍ طواف تہِ کران چھُ، یتھ کُن جُکان تہِ چھُ؟ أمِس چھُ امریکہ۔ بلکہِ ڈونالڈ ٹرمپ چھُ یِہُنٛد کعبہٕ، یتھ کُن یِم جُکان تہٕ نژان چھِ۔ پتہٕ ژےٚ بوٗزتھا آز تام ایرانٕکۍ سپریم لیڈرن آسہِ یا ایرانٕکۍ رہبرن آسہِ امام خمینی سٕنٛدِ پٮ۪ٹھٕ وٕنکِس رہبرس تام زانٛہہ تٔمۍ آسہِ امریکہ کِس صدرس برونٛہہ بٕتھِس کُن وٕچھمُت زانٛہہ؟ تہٕ کتھ باتھ کرٕنۍ گٔیہِ دوٗر۔ آ، امہِ نسبت ہاوے بہٕ ژےٚ، نیر کر سٔرٕچ نیٹس پٮ۪ٹھ۔ ییٚلہِ جاپانُک سُہ صدر آیو، امریکہ کِس أمۍ سی صدر سُنٛد، ڈونالڈ ٹرمپ سُنٛد خط ہٮ۪تھ واژیو حضرت امام خامنہ یس برونٛہہ کنہِ۔ امام خامنہ یس ہیوٚتُن وۄنۍ مُژراوُن خط۔ امام خامنہ دوٚپُس، "بہٕ چھُس یہِ خط وٕچھان تہِ نہٕ۔ بہٕ چھُس یِمن کُن نظر دِوان، کیازِ یہِ چھُنہٕ اتھ قٲبلٕے کہِ بہٕ پرٕ أمۍ سُنٛد یہِ خط۔" تۄہہِ چھو پَے أمۍ جاپانٕکۍ صدرن کیٛاہ کوٚر پتہٕ تمہِ وِزِ؟ سُہ چھُ موجوٗد، آن رِکارڈ چھُ سۄ کتھ۔ تٔمۍ ووٚٹ سُہ پتہٕ خط، تھوٚوُن کُرسی یوکُن، یتھ کُرسی پٮ۪ٹھ سُہ بِہِتھ اوس۔ کیازِ امام خامنہ اوس برونٛہہ کنہِ بِہِتھ، پتہٕ تھوٚوُن کُرسی یوکُن۔ پتہٕ چھُ کہِ کُرسی پٮ۪ٹھ نفر اژان چھُنہ، بیٚہوان چھُ، پتہٕ چھُ پٮ۪ٹھ پٮ۪ٹھ بیٚہوان سُہ، سُہ خط گوٚو تٔتھۍ تل۔ تٔتھۍ خطس پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ جاپانُک، یعنی یہِ چھُنہ خۄدایس سان ہاوُن۔ امام خامنہ دپان، أمۍ سُنٛد لیوٗکھمُت خط، امریکہ کِس صدر سُنٛد، ظٲلم تہٕ جٲبرٕ سُنٛد لیوٗکھمُت خط، یہِ چھُنہٕ اتھ لایقٕے کہِ بہٕ پرٕ یہِ خط۔ عرب انان أمِس، عربٕکۍ حٲکِم تہٕ عربٕکۍ بادشاہ، یِمن یِہنٛدے کۄلو رۄبن یِہُنٛد دستار گوٚنڈمُت چھُ، تِم انان أمِس اورے، پتہٕ چھِکھ پنٕنۍ ناموٗس برونٛہہ کنہِ نژناوان۔ ییٚلہِ قطر ووت اوترٕ ڈونالڈ ٹرمپ، قطرٕکۍ امیٖرن کجہِ تِم تمام زنہِ کڑن، تھاین لٲنہِ، اکھ لٲنس یور، بیاکھ لٲنس یور، یِم مست سۭتۍ مس وایان وایان أمِس ٹرمپس استقبال کران۔ تہٕ سعودی عربٕکۍ بادشاہن محمد ابن سلمانن انہِ باقٕے پنٕنۍ وزراء، یِم أمِس یِم خواتین وزراء چھِ، تِم کرناین دس پوٗشی ٹرمپس سۭتۍ۔ یہِ وُچھ تمامو لُکو، مگر یِمن لُکن وُچھُن اوس، تِمو وُچھ، یِمن أچھن پٮ۪ٹھ ٲس نہ یِتھ پٲٹھۍ اوٚنگُج تھاوٕنۍ، تِمو تھٲو توتہِ اوٚنگُج، دوٚپُکھ، نہ، یہِ چھُ اَپُز۔ تِہنٛدِ کِنۍ چھُ آفتاب، اگر وٕنکٮ۪س پرٛزلان چھُ نا، سُہ تہِ چھُ اَپُز۔ آفتاب چھا وٕنکٮ۪س پرٛزلان؟ وٕنکٮ۪س چھُ دُہٕچ 1:30 بجے۔ آفتاب چھا پرٛزلان؟ بہٕ وَنو تۄہہِ، آفتاب چھُیی نہٕ وٕنکٮ۪س، چھُ اَنہِ گٹہٕ۔ مےٚ چھُ یقیٖن وٕنکٮ۪س چھُ اَنہِ گٹہٕ، آفتاب چھَنہٕ۔ کیٛازِ چھِ اَنہِ گٹہٕ؟ بہٕ وَنہٕ اَنہِ گٹہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھِ۔ مےٚ چھِ ییٚمہِ أچھِ سۭتۍ آفتاب یِوان اَتھِ۔ مگر بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ تُج یِہوٚے اوٚنٛگُج تھٲوٕم أچھ بُتھِ، أکیٛاہ اَنہِ گٹہٕ چھےٚ۔ تی چھُ کوٚرمُت مُسلمانو آز۔ یِمو کَرِ أچھ بنٛد، یِمو کٔرۍ کَن بنٛد۔ ہے، غزہَس منٛز چِک چِک گژھان۔ تَتہِ ہا وُنہِ مُسلمان مَران۔ ہے، یِم چھِنہٕ، اَسہِ کَتہِ چھِ بوزان؟ پوٚز کیٛاہ، اَپُز کیٛاہ؟ یِمَن یہِ چھَنہٕ کَنَن تام آوازٕے واتان تور۔ یِہوٚے ایران چھا امریکہ سۭتۍ ساز باز رٔلِتھ، یتھ وُنہِ چھِ پابندی، تہٕ یہِ شام چھا مقابل، یتھ شامس تہٕ سیٖریاہس امریکہن تمام پابندی تھوٚد تُلہِ؟ مسلمانو، کیٛاہ چھُ جواب ونان آز؟ مسلمان کتہِ؟ یِم ونان ٲسۍ رۄبن گوٚنڈ تِمن دستار، تِہُنٛد سُہ رۄب کتہِ ییٚمۍ تِتھٮ۪ن ظٲلمن دستار گوٚنڈمُت چھُ؟ سلام کران أسۍ پیش حضرت امام خامنہ ای سٕنٛدِس بصیرتس۔ شُکُر خۄدایس کُن، ییٚمۍ یُتھ لیڈر اَسہِ دیُت، ییٚمۍ یِتھۍ رہبر اَسہِ عطا کٔرمٕتۍ چھِ، ییٚمۍ یُتھ ہیوٗ رہنما اَسہِ عطا کوٚرمُت۔